Амар сайн, хүндэтэ сэнхир дэлгэсэ харагшад! Буряад хэлэ үхибүүдтэ яажа заахаб? Багша гэжэ хэн бэ? Һургаха гү, али хүмүүжүүлхэ гү? Наадан зааха гү, али дүрим сээжэлдүүлхэ гү? Эжы абанар буряад хэлэ заалгада ямар үүргэтэйб? Энэ болон бусад һониноороо мүнөөдэрэй дамжуулгада хөөрэлдэхэбди. 33-дахи гимназиин үхибүүдтэ эдир заахан наһанһаань эжы абаһаа захяатай, эхын уурагтай холбоотой буряад хэлэ заажа ябанаб. Проектнэ технологи хэрэглэн буряад хэлэ заахада, зарим хэлэ үзэхэдөө ядалдадаг һурагшад бүхы оролдосо шадабарияа гарган, бэе бэедээ туһалалсан, һайн сэгнэлтэнүүдые абажа, сэдьхэлдээ баярлан, урмашан, буряад хэлэндэ дурлан, энэ хэлэ бүри гүнзэгыгөөр шудалхайб гэжэ сэдьхэн ябадаг. «Шэдитэ ном» гэһэн түсэл бэелүүлжэ, хэлэ хүгжөөлгын наадануудые зохёоноб. Дүрим заахадаа, үхибүүдэй хоорондо хөөрэлдөө үнгэргэхэдөө, дидактическа наадануудые хэрэглэхэдэ ехэ тааруу. Миниишье дурадхаһан, өөһэдынгөөшье зохёоһон наадануудые һурагшадни дуратайгаар наададаг. Буряад хэлэ элдэб ондоо яһатанай үхибүүдтэ заахадаа, гэртэхиниие хабаадуулха гэжэ оролдодогби. Монгол бэшэгэй багшанар, уран зохёолшод, сэтгүүлшэд ерэжэ, үхибүүдтэ һонин юумэнүүдые хөөрэдэг, харуулдаг. Жэшээлхэдэ, Очир, Аюр Бочиктоевуудай хүгшэн абые Дамба-Дугар Доржиевичые Сагаалгандаа урижа, һонирхолтой уулзалганууд болодог. Түрэлхид мастер-классуудые, уулзалгануудые үнгэргэжэ, бэе бэетэеэ танилсажа, буряад хэлээр үхибүүдые яажа һонирхохоб гэжэ зүбшэн хэлсэдэг. Энэл даа багшын үдэр бүриин ажалай үрэ дүн. Энэл даа багшын жаргал. Эртээр гараһан нарандал элшээр дулаахан, энэрхы сэдьхэлтэй, эжы мэтэ һанагдаха хүн — багша. Зорюута «Эрхим багша» мүрысөөндэ 33-дахи гимназиһаа Баирма Бадмаева.